خێراتین، کاک فرەیدون، داڵگ حسێن، خێراتین. سڵامەت بێ، خێراندار بویت، خوەش بویت. باس کردیم و وەتیم و چیمە ناو شارەیل و ماڵەیل کوردەواری لە بەغدا. باوەڕ بکە، کویچە وە کویچە گەردیمن. ئەوەیشە باس گشتی کردیم و دەسخوەشی لە جەناب دکەم کاک فرەیدون، لە داڵگ حسێنیش. چونکە باسەگە چشتی نەیشتنێ جیەو. و ئەگەریش چشتی لە هویرمان چی یا چشتی ڕویدا هەم حتمەن باسی کەیمن. ئەمڕوو کەمە کەمە قالیچەی ئاسمانیمان لە بەغدا باڵەو گرد. بەڵێ. وەختی لە بەغدا باڵەو گرد، وەکو جەنابت یە دەفە ناو ئەو وەتی در، وەتی قەتار تازە کردنە لە بەغدا، چە ڕێ باقوبە، لە باقوبە چە ڕێ شارەوان، لە شارەوان ڕێ قزڕەوات، لە قزڕەوات وەرەو خانەقین. ئیمە تواین بڕەسیمە خانەقین، وەلی وەرجە بچیمە خانەقین، بایە باس ئەو شارەیشە بکەیمن. ئەمڕوو باقوبە ئەو فرە باسە نێرێدن، چونکە ماڵەیل کورد خوەمان ناو باقوبە کەمن. کەمن. ئەوەیشە هاتنەسە تێ لە باقوبە، خاوەن شار ئەسڵی نیەن. یعنی چی بویشیمن، بار کردنە لە وەخت خوەێ، هاتنەسە ناو باقوبە نیشتنە. ئیمە توایمن ئەمڕوو بچیمە شارەوان. شارەوان شارێگە جاران ها هویرمە وە مناڵی وەختە هاتیم و چیمن وەتن لە شارەوان وسیمن. ئیسەیشە کەفتە ڕێمان، شارەوان کەفتە وەر چەومان، بایە لە شارەوانیش بوسیم و بچیمە مل ئێ شارە بیچڵگەیە کە ها لە پارێزگای دیالە. بەڵێ. کاک فرەیدون، چە لە بان شارەوان زانی؟ شارەوان یە هەر لە ناوەگەی، ناوەگەی ناو عەرەبی نییە. خۆ. شار وان، جا هاتنە فرە هەن لە بانێ کردن، شەرح، یعنی هەر مؤرخێ، هەر یەکێ وە شکلێ تەرجەمەێ کرد. خاس. فرە، بڕێک وتن یە شار بان. بان، شار بان. بان، یعنی ها لە بان، یعنی شارەگە ها لە بان. بڕێک وتن، نە، یە شەهر بانووە. بانووە. شەهر بانوو، بانوو وە فارسیەو یعنی سیدە، یعنی ژن، یعنی وەختت قەدر لە ژنی نەیت، النساء، أو مدينة سيدة المدن. لا، لا، مدینة السیدة. قسمێ ئیشن ئەنەو یە ئەسڵەن بانوو دویەت یەزدەجرد بیە، لە ئایم کسرا بیە. و دویاخر یە شوو کردە ئیمام حەسەن علیه السلام. سلام. فە شەهر بانوو خوەێ ناوەگەی شەهر بانووە. خۆ. ئەو بانووە خوەێ ژن ئیمام حەسەن بی. فە مؤرخین قسمێیان ئیشن نسبەتەن ئەڕا ئەو ناوی نریایە. وەلە خوەێ شارەگە فرە قەدیمە، یعنی ئاثار ها لە تێ، ئیشی 63 قطعە شوون ئەثەری ها لە تێ. یە هەر لە زەمان سۆمەری و ئیلامی و یا میدی و یانە گشتی هەر شار بیە و هەن بیە. ئاثار ها لە تێ. بەس لێ دەرکردنە، لیش نە دەرچەیانن بی. و دویاخر هاتن، وەختی نییە دەولە عثمانیە لە ناو چگون کرد، ها وتی ناو شارەیلە ئاڵشت بکەیمن. و ئەو جاریش هەم باسی کردیم، وتیم. بەڵێ، باس ناو وەخت ناو شارەوان وتیم. ناو نان مقدادیە. مقدادیە. یا بە مقدادیە کیە؟ یعنی مقدادیە چێگە خوێ؟ مقدادیە یە کابرا هەنی بێ، تصوفی بێ. مقداد بن محمد لە هوز ڕفاعیەیل بێ. ئاخر لە ئەو منطقەی دیالە ئیمە دیریم هوز سید ئەحمد ڕفاعی. ها ناو دومان وانە. ناو دومان، ها ناو دومان خوەمان، وانە هان ئەورە لە لا معسکر منصوریە و ئەو مناطق. هان ئەورە لا ئیمام وەیس و ئەو مناطقە مناطق خوەیانە. ڕاست. فە دیریم، هان لەورە. فە یەیشە تصوفی بیە. هاتن وتن ناو چە بنەیم، نەقەیە بنە ناو مقداد، کەیمنێ مقدادیە، بالنسبة ئەڕا مقداد بن محمد الرفاعی. قسم ئیشن، مستەفا جەواد ئیشی ئەنەو یە خوێ لە هەنەیل بێ، لە طلابەیل ئەحمەد ڕفاعی بێ. خاس. ئێ مقدادە. قسم ئیشن خوێش هەم ڕفاعیین، یعنی لە هوز عائلەی ڕفاعیین. خاس. طبعاً شارێگە گشت شکل مردم ها لە تێ. مە خۆ زانین شارەیل خوەمان، یعنی مردم گشتی لە تێ هانە یەکەو. هانە، گونجیانە یەکەو وەل یەکا. وە یەکەو، بوونی وە یەکەو وەک مەعیشەت سازیان وە یەکەو. لە دێ بێ عەرەب ها لە تێ. طبعاً مە فرە مەسادر خوەنیم، چشتێ لە تێ معقول نییە. ئیشێ لە سەدی 6ێ کوردە و لە سەدی 4ێ تورکمانە، ئەو باقی گشتی عەرەبن. کاکە، بوەخش لێرە دەمە ناو قسەدا، بنسبە ئەڕای ئێ مەسادرە و ئێ نووسانەیلە کە گشت لە وەخت سەدام دەرچی. نا، نا، قەدیمانن. ئەگە قەدیمانە کاکە باوەڕ نیەکەم، ڕاستی نیە، چونکە تورکمان هەن ئەسڵەن نسبەی فرە، فرە، فرە کەمیگە لە مقدادی، نیەن. گشتی سەدی 4 معقولە تورکمانە تێ بوو، بەس نە سەدی 6. ئاخە ئحسایەێ تر خوەنیمە، ئیشێ سەدی 20ێ کوردە، سەدی 20ێ کوردە، سەدی 6ێ تورکمانە، ئەو باقی هەم عەرەبن. فە دی ئێسە شارەگە لێواسە و شارەگەیش لە ساڵ 43 حساو کردنە چەند ماڵ ها لە تێ، 100 ماڵە تێ بیە. بەڵێ. ئێ 100 ماڵە، 60ە لێ ئیسلام بینە، مسلمان بینە، و 40ە لێ یەهودی بینە. یعنی یەهودیان فرە بینە، تقریباً نیمەیەک شارەگە یەهودی بیە. ئەگەر تو حساب بکە، ئەگەر مسلمان، یعنی هەم عەرەبە و هەم کوردە و هەم تورکمانە و یانە گشتی 60 ماڵن، وان وە تەنیا 40 ماڵن. فحتا ئیوشە هنیش داشتنە، وەخت خوەی لەورا کنیسێ داشتنە، تەوراتێک، تەوراتێک و حتا نە ئیوشنە پێ دەربوونەت تەورات. وەک لە بەغدا چی دیریم؟ چی من لێرە تەورات دیریمن لە بەغدا، بەڵێ. وەیش هەم لێوا بیە. فمدینەگە، یعنی مدینە تاریخیە و قدیمە و هەنیشە، یعنی زراعیە، خێرومەنە. ئەڕێ ئەوەک نەچێسە ناوی کاک فرەیدون و دوژی دێ من جادەگە وەخت چی لە وەلای ڕێوی لە خوەی شارەوان ها و سێ چوار دکانە سەر بان جادەی لە خوەی، وەس نە شارەگە ها لە پشتەو، ها لە پشت، ها لە ڕاست ناو. خوەی شار فرە فرە گەورای نییە. وەلی هەم دونی عاڵەم وەکو جەنابی وشیدن زراعەت کە لە تێ، مەناتق دێرێدن. شارەوان ئەسڵەن مەشهورە وە پرتەقاڵێ، مەشهورە وە ئەنارێ. ئەنار شارەوان فرە مەشهورە، وەشێ لە عالەم مەشهورە. ڕاست، واقعا وەی جوورەسە. یعنی شێ ئەوسا ئێقرە زراعەت فرە بێت، بەش عێراق گشتی بیا، و تەزئیریش کرد، ڕا خارجیش کرد، ڕاست. مەسەلێ لە نوعیاتەگەی فرە نوعیات خاصی، ئەگەر پرتەقاڵە، ئەگەر ئەنار، خاصن ئەنار شارەوان. ئەنار شارەوان مەشهورە. حتا یەکێ خوەی لە زراعە کار کەێ ون کە هەم باسە ڕام کرد، وەت ئەنار شارەوان لە عالەم مەشهورە، یعنی لەوە لە مواصلات وەتنەسێ. ئەنار شارەوان و ئەنار مەنەلیشە. مەنەلی، خانەقین، یعنی شارەیل خۆمانە گشتی فواکە هنیان فرە خوەشە. فە شارەگە زراعیە، زراعەتەتی بیە، ئاوی فرە بیە ئەوسا. بەشی لە ئاو دیالە کەفتە نار دیالە. نار دیالە چە بان، لە ناو شارەگەیان بی. باغەگەیشە خوەش. خوەی باخە و هنە گشتی زراعیە. خوەی زراعیە. دەگی زراعی بی، هەوا و هنی خوەشە. زراعەتی بی، ئەبوو ڤیان، چشتی ترەتی نەو، یعنی صناعەتی، چشتی؟ خوەی صناعەتی، هەیسەی شوچێت، یان ئەو صناعە و چشتێتی یعنی نیە. یعنی سکانێلەگەیان متعددین، مثل عەرەو و کورد و ترکمان و یەهود، کولیان یە کار داشتن ئاخە لەو. تو مثلا، تو حساو یەهودیەل بکە، یەهودیەل لە دوای 48ەوە تقریباً یەهودی لە عراق فرە کەمەو بی. یعنی ئەو وەختیشە یەهودیان چە کار کردن؟ یەهودی کار تجارە بی. یا مثلا بەزاز بین، قماش کار کردن، یا دکاندار بین. حتما کاکە ئەوانیش ئەی کارە کردن، خو لە شارەوان نەکردنە ئەو کار بەزازیە، یا هەن تجارەتیە، خو یا هاتنە بەغدا نزیک بی، یا گەر چینە ڕێ شارەیل گەوراتر لە شارەوان. حتما تحمل ئەو معمل و شتە نیاشتنە، نه، نه، نه. بەس ئەوان هەم، سیشە خو، یان لە ناو شارە هەم کار کردن، خوەی کاریان مەسلحەت خویان بێ. باوەڕ بکە کاکە، معیشەتیان. باوەڕ بکە کاکە، گشت خەڵک ئەو شارە و تقریباً فرەیان وەرەو زراعەت چین. بوسان داشتن، لە بوسان و لێ کارەیلە کردن. ئەڕێوە تا ئیسەیشە محافظە کردنە لەبان ئەوە، شارەوان مەشهورە وە بساتینی و وە باخ و وە ئەی میوەجاتە و ئی کارەیلە تا ئیسە. چەن پلە هاتە ملیانە، چەن ئەزیەت دین، لە حەربەیە عراق و ئێران بگرێ، ئەزیەت دین ئەوانی ڕەسیە پێیان، لە حەربەیە داعش بگرێ، وە ئەخیرە ڕەسیە پێیان. لە داعش خو یەکجارەکی ئەزیەت تەواو بین، ئەزیەتیان شارەوان دان. دەروەدەر بین. دەروەدەر بین. ئەمە یان ئەوسا لە خانەقین یە هاتن حتا دکان بی، دکان بی، وەلی کردن، دەرەگەی کردن، فەقیری ماڵ لا نیشتنێتی. یعنی گشتی مردم واین، لە گیان خلاص کردن. خو داعش بی و ئەوەڵ قاعدە بی، یاخود داعش بی، ئەوسا قاعدە بی ئەوەڵا، لە ئەوە. مەردمای گشتی فرار کردن و ها، باژە یا کولی ئەبوو ڤیان وەت تعریبەتی بینە؟ نه، نه، تعریبەتی شارەوان کردن؟ تعریبەتی نه. خۆی عەرەبە زیاتر، لە ئەحسایات خۆیان نوشن گشتی عەرەبە، یعنی وەی شکڵە. بەس لا خۆی شارەوان کوردی فرەسە، حتا قزرەوات، شارەوان، شارەیل هەنمە، شارەیل خۆمانە، جەلەولا، یانە گشتی کورد ها لە تیان، فرە ها لە لیان. و بچیمە ڕا قزرەوات، خۆ عەشیرە زەرگوشن، یعنی عەشیرە تەمام، عەشیرە گەورایگن و مردم هەنێگن و سڵاو ڕێزمان ئەڕای عەشیرە زەرگوش و ڕا گشت گشتیانۆ. عەشایری. ئەڕا شێخیان شێخ سەمەدە و ئەڕا شێخ ئەحمەد و یانە گشتی مەشایخ، یانە گشتی احتراممان ئەڕایان. فە وانە مەنن و یعنی حەقیقە هەن مقاومەیش کردن، یعنی یەکی قرەلیان کوشتن، قرەلیان ئەزیەت کردن. فرە ئەزیەت دین، وەخت داعش فرە ئەزیەتیان دان. وەخت داعش فرە ئەزیەت بین. خاصن زەرگوشەیلەگە فرە لیان کوشیا. بایمەو ڕای باسەگەی خوەمان کاک فرەیدون، بیشیمن لە شارەوان، لە شارەوان وەتیمن کار لە بوسان کەن و کار لە میوەجات و زراعەت، بیشیمن ئەکتەر چشت، کاکە، و کار لە دویجە قەدردان لە هەندە پەس و پوڵیش کردن. طبعا. چونکە شارەوان وە مەساحەی فرەی دیریدن. ماڵی کەمە، مەجال زراعەت وەتیم جویە و گەنم و یانە گشت کاڵین. ئستەفادە لێ کردن، هەن پەس و پوڵیش خستنەتی، یانی ئستەفادە لێ، کار لە تی کردن. چونکە ئیمە ژنەفتیم وەخت یەکی بتواسە چی بسنە وەتن چیم لە شارەوان لە سینما. شارەوان سینما. لە شارەوان سینما. ئەو لە بەغدا هات لە شارەوان سەن، لە باقوبە هات، لە خانەقین هاتن لە شارەوان سەنن. ئەی مەجالیشە لە تی کار کردن لە هەن، بزگیری بیشیمن و بزگیری، ئا. ئا، ئەی چونە چیش لە تی بی. شارەوان، باوەڕ بکە، ئستەفادە لەو مەوقع خوەیانیشە کردن، مەوقع کە هانە بان ڕێ. ئا، کە هانە بان ڕێ، دکان و دکان و چایخانە و چایخانە و مەطعەم و یانەیشە ئستەفادە لێ کردن، ئا، کە خەڵکی وە پێ عیشەت بکردن. تەمام. ئەرا مەحەتە قەتارەگەیشە تی بی. لە تی بی. ئا. واسە ئەو شارەیلە هانە پشتێ و دەنە مل شارەوانە، ناو شارەوانە، وە ناو شارەوانە چن. ئا، تەقریبەن بیوە بێن شمال و جنوب، شمال و وەسەت، بیوە محەتەیەک. حەلەقەی وەسڵی. حەلەقەی وەسڵ ئەو محەتەیک بی، ئەو مدینەی بی حەیاتە تی بی. بالضبط. ئەیە ئنسان ئەو خەڵکی ئەو شارە ئستەفادە لە مەوقعیانیشە کردن. ئەڕێ وە بیشیمن شارەوانیش چونکە پلە فرە هاتە ملیانە، دونی فرەیان لە جێش تەتەوە کردن. هەرچێ زابتەیل گەورا گەورا دوین لە شارەوان بین. ئێ چوین کارگیش بی لە شارەوان. نیزام کاک فرەیدون ها وەلمان لێ خاڵە یان نا؟ خو فرە بی مردم ئەوسا لە بیکاری چن تەتەوە کردن. یا ئیسە ئیمە تماشای چن لە جێش، ئەی وەخت خوەمانە، ڕوژێل خوەمانە. ئاڵەم کە لە جێش ئەوسا وای، یان ئیسە چن تەتەوە کەن. بی مەزەر معیشەتی. ئەوە یەکەم ئەنە ڕاتبیان خاسە. ئەوسا جندی چەنە ڕاتب بی؟ هیچ. هیچ. یعنی ئەگەر مەتەتەوە بیاتە یمکن 10 دینار، دا 15 دینار. بەدبەختی بی کاکە چ؟ ئەگەر مکەلەف بردانێ 3 دینار بی ڕاتبی جندی. ئیسە تەماشا کەی جندی ئەگەر شرطەیە 15 روژ ها لە ماڵ، 15 روژ ها لە کار. یە ڕا خوەی توێ ئەگەر کاری تر دێ ڕا خوەی کارێ خوەی کە 15 روژ کەم نییە. ڕاست. ڕاتبیانیش فرە خاسە. خاسە. ملیۆنە، ملیۆن نیمە، ئەوسا کی ملیۆن نیم بێ، لێوا چشتێ ئەسڵەن لە عێراق نیە. نا. لێوا، یعنی مردم پەل کوتانیان چین تەتەوە کردن. الآن لە کولی محافظات عراق تەتەوە ئەکەن و ئەرێ عەسکەریە خوەشیە کەن لە مود ڕاتبەگە. بەس هێ ئەثرە کا مل اقتصاد عراق، نە هەی مل کوردێل. ئەمل کولی عراق ئەکا. ئەی زراعەتمان نە حەرامات، زەویمان خووە و هەوامان خووە و، ئاخر داڵک حسێن، بالنسبە ئەڕای زراعەت نە فقط ئەوە، قسەد ڕاسە هام وەلدە تەمامەن، دونیدن فەلاح مەوسمەگە، وەشتەبی مەوسمە، خۆی مەوسم دێرن، مەوسمەگیش شەکەت بودن لەبان، بیشمن تەماتە، خەیار، بامیە. وەختی ئەو شەکەت بودن، سەحەتی نێدە بانی، پیل سەرف کردن، جەهد سەرف کردن، وەختی تێدە مەوسمەگێ، ئەگە ئستیراد واز بو، چ لە دەوڵەت وڵاتەیل هاوسامان تێرن، میوەجاتە و یا ئێ تەماتە و خەیارە دین، ئەوە شەکەت لە باید بی هیچ نیەتێرزی. دی نەکرد. و لە شوون ئەوە ئی شەکەتی بوود و ئی کوڕەیلە بنێ لەبان ئەیە و مەشغول بوون، و چوو تەتەوە کەی لە جێش یا لە شرتە، ڕاتبەگە. ئەمجا یە تەسیر لەبان چە کەێ، بوەخش کاک فرەیدون، تەسیر لەبان چە کەێ، تەسیر لەبان ئنتاج زراعی کەێدن. کەمەو بودن. و مشکلەێ تریش هەسە، یان گشتێ کە توێنێ فەلاحی بکە ئەگەر زەو نیاشتو. یان ئیسە مە هامە ئاوایگە. ئاوایگە مەردم گشتی هانە تێ و گشتیان خاوەن مڵک نین. نا. خاوەن مڵکە یە شێخێگە یا هەنێگە، بەخوا شێخەگانن. گشتیان زەویەگان ئەوانە و یانە مەردم کار کەن لایان فەلاحیە. ئەگەر کار کرد، یانە تێرەیە کارە کوڵێکێ و دواخریش یە بێ مەتەن ئێقرە لە حاصلەگە ڕاتنە. ئەگەر نسبێ. نسبێگە ڕایە. خو نە گشتی ڕا خوێ. یعنی مە جارەسە مەتەن خەیمنە مل فەلاح، ژن فەلاح کار یەکە یان یەکێ. تخاصر فەلاحە. خوێ ئەوڵە لە ورسین بردێ. ئەگەر زەو نیاشتو و مەکاین مەکینە و چشتیش نیاشتو. سەماد نیاشتی، گرانی. پیل نیاشتو بچی توێمەگە بسینی، بذور یعنی، توێمەگە بسینی. خاس وە چە توێنێ کار بکەی؟ نا، نا، خو کارەوە نیە، هەر وشێ وەڵا بچە بە فەلاحی بکە، وە بە فەلاحی بکە چێ؟ ئەمجا یە تەوابەت دیرێ کاک فرەیدون، ئیسە ئیمە فەقەت نایمن بیشیمن تاوان دەوڵەتە چوو لە وڵاتەیل هاوسا، نا، بەعزە چشتێ هەسە دەوڵەت مەنع کەی، وشی مەمنوع ئیستیراد چشتێ بکەین تا ئیستفادە بکەین. وەختی دوی لەو وەختە فەلاح بوودن یاگە خاون کاری بوودن، ئەم سەنتە بارمە ما خایە دەواجن مەفاقسن خایە مەخایە. وەخت مەنع ئیستیراد کەن یان دوی تەبەقەی خایە بوودە هەفت هەیشت هەزار دینار. تو وەی جور ئەڕا یعنی یە تەسیر لەبان ملەت گشت دیریدن. وەخت ئیستیراد واز کەن داوەزیە بوودە 5000، بەعزە جار بوودە 4، لە 5 کەمتریش. یە لە بایەسە یەک سیاسێ ئەڕای بنەن، سیاسێ لەبان ڕێ بکەن. سیاسێ اقتصادی. ڕسم سیاسێ اقتصادی ڕێ بکەن بەحیث نە فەلاح زەرەد بینیدن، نە هاوڵاتیش. هاوڵاتی دەن بچەسە تەبەقەی خایە بوودە 7000 لەبانی. یە گشت مشکلە چەسە ئیمە تەخطیط نێریمن. لە عێراق تەخطیط نییە. ئێ تا وەختێ تەخطیط با و بنیشن، بنویسن و کار بکەن، خدا کەریمە. دەنگ خوەش بودن. کاک فرەیدون، من هیچ، چایەگە زویزی خۆم، ئەگە سەرد بوود نیەخۆمی. منیش. چشتی وەتی ئیسە هاتە خەیاڵما. وەتی لە ئەحسایە هەسە وشی لە 40 تا 100 لە شارەوان یەهودی بینە. نە، 100 ماڵ بینە. 100 ماڵ بینە. 40 لەلی یەهودی بینە، شەسی مسەڵمان بینە. وەختی بەدبەختی داعش هات، دیمن شارەوان ڕمیا یەک، یعنی ڕمیا. ئەزیەتان فرە دان. خۆ ئەرێ چی هاتنە؟ هاتنە وڵات برمنن. خو وەرجە ئەیە. ئەمریان وەرجە ئیشاڵڵا برمی. وەرجە ئەیە توام لە کاک فرەیدون پرسیارێ بکەم. چ دیانەتێک، چی مەعیشەت کردن، چە لە تی بی، جامعی فرە بی، معبەد لە تی بی، کەنیسە لە تی بی، چە لە شارەوان بی؟ ئەڕێ وە باسی کەیمن کە هەر کە نیەزانی بیلا بزانیدن لە شار شارەوان. شارەوان ئەوە خۆ شارێک مسلمانە، یعنی زیاتر ئیسلام بن. و کە وەکو عراق گشتی بیش. جامع و حسینیە و چی، جامعیان فرەسە. ڕاست. حسینیاتیان کەمترە، یعنی چو نیەن، مەسەن چو قزڕەوات نیەن، چو خانەقی نیەن. بەس لە شارەوان ئەو جار وتم، یەهودیە تی بویە و سوبیشە تی بینە. خاس. و شیشانیەلیشە تی بینە. شیشان. شیشانیەل. ئێشێ شیشانیەل چە ئاوردن ڕا ئێرەلە؟ یانە لە وڵات خۆیان لەورا هەن کردوین، حرب ضد قەیسەر رووسیا. خاس. لە وەرجە تەورە بەلشەفیە و یانە لە زەمان قەیسەر. فا هەنیان کرد، دا لێلیان، وانە ئیسلام بین، یانە چو جەماعە، شیشانیان ئیسلامن لەورە وڵات. یانە بیشم شۆڕش ئیسلامی کردن، تەورە ئیسلامی کردن. خاس. فا هەن بین، شیویان، واین هاتنە ڕا ئێرە، قسمی لە شارەوان ئیشەت کردن مەنن. من ئیسە کەفتە فکرمیش، شیشانیە هانە ئوردنیش فرە. یعنی لەواسە ئەنە و، یعنی بەشیگان چنەسە ڕا ئوردنیش. وەنە ئوردن چە درێ وەر شیشان، یعنی نە هیچ حدودی درن، نە هانە قەی یەکەو. یعنی حتی ئیمەش حدود نەیریم وەر شیشانە. بەس وان هاتنە دی سکنا کردنە لەورە، یەهودیەل بیە، سوبیەگانیش بینە. سوبی مەندائیەگان یعنی، بەڵێ. سوبیان لەورە. کاکە دایمان حرب و حروبیشی من بە سورە عامە وڵات چوش نیدن. جا طبعاً. وڵات چوش نیدن. دونیدن ئەوە نیە تیەێدە خەیاڵدا، ئیسە مەسەلەن تیای بگەردیدە بویشی ئێرانی یا عراقی یاگەر ئەی وڵاتەیلە کە ئیسە وەی جەنگەیل تازە رویدا. لە ئۆکرانی بویش، لە فەلەستین بویش، لەی وڵاتەیلە، لە فەنزوێلا و بەرازیل و ئەرجەنتین چە کەن؟ نە حدود مشترکە، نە چشتیگە، بەس دونیدن گشت لە هەنێ جەنگا، جەنگ وڵات چوش دێدن. طبعاً. بەڵێ، ئیسە وەتیدن کاکە، سابئە مەندائیش ناو شارەوان بوینە. خوێ سوبیان، یعنی مە ئیشەت وەلیان کردمە. تقریباً ما هاوسا بیمنە و برادری کردیمە نوێ. یانە ئەکید، یانە سوبیان لە شارەوان ئەکید هەن بینە. زەڕگەر بینە. زەڕگەر بینە. زەڕگەر بینە لە گشت شوێنێ. سایغ، یعنی وە عربی وشنە پێان سایغ، سایغ، یعنی لە تڵا کار کەن. فظاهر یعنی خوەی حتی یەهودیانیش هەم فرە ئەوسا هەن بینە، هەم خەبیر بینە لە تڵا و چیز. فەیانە ما لە خانەقینیش داشتیمن سوبی تر. ئەمە ها فکرم لە نەفسە هەن، ماڵما لە مەسڵە بی، یەکی بی وت نەبی عەبدەڵا سوبی. ئەو وەخت ڕەسیم لە خانەقین باس ڕا. ئەوەی ئاخۆ باس خانەقینەوە، یانە لەوای کە ئینسان کەفێ فکری. فەیانە عێراق گشت چشتێک هاتی، یعنی گشت ملەتێکە و گشت قەومیەکە و گشتیانیش، یعنی عێراقی دژمن عێراقی نییە. ئەلا یەکێ لە دەشتەو هاتە هەنیان، سیاسەسە. شەڕ دەگژ ئەوە، یە لێوا وت، ئەو لێوا وت و یە لێوا، خۆ زانین. یعنی سیاسە دووەلەیل دەوڵەت گەورەگانیش تەسیر درن. ئەوسا ئنگلیس بی چە وە هند کردن. چن گایگ سەر بڕین خستنە ناو هەن بودیەلەگە و هەنی هاوردن خستنە ناو جامعە. مامۆستا، سیاسەی ئیستعماری بی کە تواسن وڵاتە بشێونن تاگە ئیسراحەت نەکەن، ئیستقرار نەسنن، ئەکید طریقە دی. بەس وەڕاستی ئەگەر بایدن چەنی جوانە وەختی چیە ناو مناڵی، چیە ناو مەدرسەیەک، دانیشە ناو سەفێک، مەسیحیک ها شاندەو، بسەڵمان وە هەردە شەقەگەی و ها لە لادەو، زوانەگە کورد و عەرەب و تورکمان و یانە گشتی چیە ناو شونێک و دانیشیدن یا های ناو مناڵیگ، های ناو مەدرسە، چ ئولفەێک و چ مەحەبەتی لە بەینان درست کێدن. لێرە نیمینێدن، ئێ چشتەیلە کە ئیسە ئیستعمار درستی کرد نیمینێدن لە بەین. وەڵا برا ئیمە ئی چشتەیلە نەزانستیمن تا وەرجە 20 ساڵ ئاخرەسە، وەنە 20 ساڵ ئاخرە، وەنە ئەوسا ئی چشتەیلە نەوی. نە وەڵا کاکە، لە حکم بەعسیش هەم. یعنی بی مثلاً. ئیمە کە کورد لە بوت حربەگە، ئیمە کە کورد فرە محاربەمان کرد ڕژیم بەعس، فرە. ئەوە کوردە هویشی بە کوردە، بەس قەزم یعنی وەخت من لە مەدرسە بیمن، تەلەبە بیمن، وەخت وە لە متەوەسە بیمن، لە تانەویە بیمن، یعنی مەسیحی وەلمان بی، حتا مەسیحی ئەرمەنیش وەلمان بی، یعنی ئەرمەنیان خوان موجودی. من ئەوسا برادر داشتم، ئەرمەنی بی، لە قصر الابیض کار کە، ئەرمەنی بی. ئەرمەنیان هە خۆیان یانە ئەرمەنی وەلمان بی، ئاتوری وەلمان بی، یعنی سبی وەلمان بی. هە وە یەکەو هاتیم و چیمنە ڕا مەدرسە و هەن بی، حتا لە دۆرە یە هاتیمنە ڕا کەڕادەت مەریەمە ڕا مەدرسە، طلابان بیمن، گشت هە وە یەکەو هاتیم و چیمن. یعنی ئەو هەنە نەو. ئەو حساسیە نەو. حساسیە نەو بیشم، ئەو بیشێ یە ئیسلامە یا مە بیشم یە پیسە یا ئەو چشتی لەوا بی. قەسەیان خۆ زای، چشتێ لە هەسە ناو مردم، نە هەسە، ئیمە نەزانسیمە ئی چشتە. وەڵا گشتێ برادەر بیمنە و ڕەفیق بیمنە، هاوسا بیمنە. بشم هاوسامان من نیمەیگ سبی بی ئەو وەختە. ئیسا هەر کە هەواڵی پرسی ئیشی وەڵا یا ها لە لەندەن یا ئەسترالیا یا ها نەزانم کو. بەڵێ، سەر هەڵگرتن چین. بەڵێ، هاتە ملیانە نەمەن. کاک فەرەیدون، بایم وەڕای شارەوان. شارەوان شارەگەی بوچگە، ناو شارەگەی خۆی بوچگە، ئاوایەگانی گەوراس. طبعا. مەساحەی گەوراسە. ئەڕای وە دونیدن هە عەشرەتێک یاگەر هە ئێڵێک یاگەر هەر خێزانێک شوونێ ڕێ خوەیان دونێ، شوونێ ڕێ خوەی دونێ. مەدەشی یە منتەقەی عەزەسە، یە منتەقەیەک ئەو عەشایرە کە هانە ئەو قەیسیین و بەڵێ. هانە شوون خۆیان، ئەڕێ وە چونکە مەساحەی گەوراسە و ملەتەی کەمە، ئەڕێ وە ئەختیار کردن گشتی وەل یەکا. مەدەرتر بیشی من عەشرەتی دیرن، ئەو عەشرەتە شون خوەی گرد، شون خوەی گرد و لە چشتی کار کردن، معروفین. و کاکە من یە چشتە لەیان دیم، ئەهل شارەوان کەمە لیان تاگە، باس ئیسە نیەکەم وەی نزیکە کە داعش جەبران کرد دەرچین، فرە لێیان هاتنە خانەقین. باس ئیسە نیەکەم، باس قەدیمە کەم، ئەوسا کەمە لیان دەرچین، شون خوەیان بی ثابت، لە شون خوەیان کار کردن. ئەڕێ وە دونیدن شارەوان کەمێ جیوازە لە وەل ئێ شارەگان ترا. دونی ئێ شاران ترەش هامشو دێرن، چن و تیەن، شارەوان نە، هەم مەنە ناو ئەو شارە و ناو ئاوایەیل خۆیان و وەک چوشنە متقەوقع بین لەو شون خۆیانە. ئیسە بەس شارەوان ئیسە هە گەوراو بیە، هەم لە دەیشتێ، ئیسە وەرجە بڕەسیدە ناو شارە قەدیمەگە گشتی ماڵا و گشتی هەنا و محەلاتە و گشتی، گە تی بوی لە مەدرسە، مەدرسە. طبعا، یعنی ئاخر گشتی شتێ تی بوی، لە ئەو وەختە خود، یعنی ما حتی لە بەغدا گشتی چوار تانەویە نە ئەو وەختە یعنی. ثانەویەیشە و مەدرەسە لە خانەقین ثانەویە بوی، ثانەویە خانەقین بتنە پێ، یعنی بەس مثلا زراعە، مثلا یەکی تو زراعە، ثانەویە زراعە لە خانەقین نەو، هاتن لە باقوبە خوەنین یا لە شوێنێ. باوەڕ بکە مامۆستا، خوەی ئەی شارەیل خوەمان، قەزاگان بیشی، بویچگەگان یاگەر شارەوان بیشی، ئەوەنە جامعە لە تیان نیە ئەسڵەن. نەو ئەسڵەن. مەدرەسەی خانەقین باوەڕ کە دوم، لە شوون بەغداد دوم شار. سەناعە لە تێ نەو ئەسڵەن. نەو، یانە لە تیان نەو. دار معلمین لە تێ نەو. ڕاست. یانە هاتە ڕێ باقوبە. قەضا، لە ڕێ باقوبە هاتن مەرکەز مەدیە دیالە، محافظەی دیالەیش نەبێ. هاتنە ڕێ باقوبە یان ڕێ بەغداد. وەکو ئیسەیشە باوەڕ بکە، شارەوان باوەڕ کە جامعە نەبایس لە تی بوودە. نە، جامعە لە تی نیە. بەس لە باقوبە هەسە، یمکن جامعە دو جامعە هەس لە هەسە لە باقوبە. باقوبە. بەس شارەوان نیەتی، یعنی لە مامۆستا دەلالەتە ئەنەوە، ئن دوای ئێ حەمگە ساڵە، دوای ئێ تەتەور لە دنیا بی، معقولە باین قەضایگ یاگەر، یعنی، جامعەیگ لە تی نەودن؟ یعنی، مناڵیان یا شەبابیان یا بان لە باقوبە یا لە بەغداد بایەسە دراسەت بکەن. خو شارەوانیش ئیسە باوەڕ بکە لە 100,000 کەمتر نیە نەسەمە. ئیسە فرە دوور نەچوو. ئیسە جامعە بیشیمن ساڵەگە یەک چەنێ تەخەرج کەن لە ئعدادیە لە شارەوان، لە ثانوی چەنێ تەخەرج کە؟ بلا 200، 300 طالب بوو، زیاتر نیە. خاس. لاکن تە حساو بکە مستشفی ها لەتی، یعنی، مردم بچن خۆیان بکەن. مناڵ عالجەتی بکە، ژن زەوزی بکە، مناڵ بیەریدەتی. جامعە مهمتر، مستشفی مهمتر؟ مستشفی مهمتر. جامعە بەڵا تیەگ یا یەتی یا کە هەی نیەخوەنی. لکن تو بچۆ ڕا مدینەت طب یا بچۆ ڕا شوێنی طب، بین بزان چەن شکل ها لەتی، لە عێراق گشتی هەر دەو کردنە ڕا ئەورە لە لێواسە، نە مەجال سیارەسە، نە مەجالە ڕێ بکەیت، نە مەجالە سایم بخەفنین لە مستشفا. یعنی، تەختیتی نەیریمن. ئەی بەدبەختی مامۆستا، من دوینمێ شەوەکیانەی شەد، ئەی خەڵکی وڵاتی لە تیەن، بەدبەختی لە محافظاتەو تیەن، والله ئەو ڕژێ دیم لە ناسریەوە هاتوین، ڕێ شارع فەلەستین لێرە هاتوین، مراجعەی دکتۆر بکەن، وتن حەجز نەکریدە بچورەو. هات، یعنی، تواش دەست منێ گیری. وت من لە ناسریەوە هاتمە تا ئێرە. لە ناسریە هاتمە تا ئێرە، ئیسە بچمەو دوای، یعنی، سەختە. طبعا سەختە. عجبە یە چ تەختیت بچەش غەڵەتی مەتی، یعنی، ما ئێسە ڕای قرە، ئێسە بەغدای قرە ئزدحامە. یعنی، عێراق 44 ملیۆنە. باوەڕ بکە بەس بەغدا وە تەنیا یمکن 10، 12 ملیۆن ها لەتی. ئێسە تیەن، تو لە شوەکی تو بچوە گەراج بوسیە بزان چەنی مردم تیەن و چەنی چنەو. یعنی گشتی تیەن ڕا چە؟ تیەن ڕا بەغدا. یا ئەرا، یا نەخۆشە چوە دکتۆر، یا مەتەن کاری دری لە، یا تاڵبە چوە جامعە. ئیسە کەم کەم، ئیسە خاسترە. ئەوسە دەوائریش، ئەی کاری لە دایرە بیاشتە لازم باتە دەرەو. تەقاعد، لە بەسرە تەقاعد دەرچێ لە دایرەگەی خوەی، لازم باتە لە بەغدا معاملە بکردا. ئەمجا کل ئێ چشتێ لە کولی لە شارەبان نیە، یعنی، نە دائرەی تەقاعد هاتی، نە هەن بەلەدیە هاتی. بەلەدیە هاتی. وە طریقە، یعنی، فەنای. بەلەدیە هاتی، بەلەدیە هاتی. بەلەدیە چشت بەسیتە، یعنی. گشت قەضایگ بەلەدیە دیرێ. گشت ناحیەگیش بەلەدیە دیرێ، یعنی. ئێمە تەنها، یعنی، ئیداریەن محافظەسە و قەضا و ناحیە و قەریە. یعنی، تەوزیع جن عێراق لێواسە چوار شکلە. بەس، یعنی، دارێ بەلەدیە دێرن، مەسەلەن، ئیسە مەدرەسە هەسە، لەکن مستشفەیەک نیەتی. ئەگەر مستشفەیەکیش هاتی، تەماشا نیمەی جازانە خراوە، یا نێرن کەسی بخەیە کار، یا دکتۆرێک تازە تەخەرج کردە بکرێ کەنە ڕا ئەورەیلە. خاسێک دکتۆری تازە تەخەرج کردە، وەلی چو یەکی هەیە، 10 ساڵە دکتۆرە یا 15 ساڵە دکتۆر، خبرە دیرێ. فیعنی هەن، یعنی. ئەڕێ وە مامۆستا بەعزی جارێک قەرار هەسە لە جامعات، مەسەلەن، دکتۆر ئەگەر 2 ساڵ خزمەت نەکە لە نەواحی و محافظات نیە لە بعد شهادە تەواو نیە، یعنی، نیە لە ممارسەی مهنە بکەدن لە بەغدا یا تعیینی بکەن. خۆ زانین چەس؟ ئەوسان نەها هەن دکتۆر. یعنی، شاری چو کوت. شار محافظە، مرکز، یعنی، مدرسین وەلمان بین خەڵک بەسرە. خەڵک بەسرەسە، ماڵی ها لە بەسرە، تعیینی کریا لە کوت. ڕاست. خەڵک موسڵە، تعیینی کریا لە کوت. من لە بەغداد تعیینم کریا لە کوت. یعنی، وەختی تی ئەشکار ڕەفیق دیمنەو، یا بەسراویە و موسڵاویە، یا هەڵ عمارەسە و ناسریەسە. بەس عجبا کاک فرەدون ئیسە قبول کەن؟ قبول کەن جناب ئیسە معلم بید، قبول کەن بچی نقل ڕا کوت بکەن، لە کوت دەوام بکەین؟ نە، ئیسە ئەوسا، مەتەن، ئیمە وتیم ڕا وەظیفە و هەن و خوەی دی دنیاگە لێوا بی. ئەگەر دکتۆر بی لێوا بی، ئەگەر مدرس بی، شرطی نقلی کردن لە بەغدا بچۆ ڕا بەسرە. ڕاست. خاس بۆ عائلەیە بۆ ڕا بەسرە. ئیجار عائلە بارە بۆ ڕا مەنیانێ. ئیسە دیگە مامۆستا، ئیسە معلمێک بار، خودا شایەتە مەها لە مەدینە سەدر لێرە، ئەگەر لە قەتاعەی خوەی نەود، معلم قەتاع تر بوو، قەبول نیەکەیدن. قەبول نیەکەیدن. یە چ سیاسیێگ بی و چ تەخطیطی بی ئەو کارە؟ ئەو وەختە نەبیش حساو بکردن، مەتەن پیا تعیینی کردیە لە شارێک چو کوت یا شاری چو بەسرە، ئەڕا لێرە بردن ڕا بەسرەیش. خاسە حساو نیەکەن یە مەتەن ڕاتبی درێگێ. ڕاتبی درێ وەختی ها لە بەغدا. هە عەین ڕاتبەگەس. ئا. وەخت ها لە بەغدا، مەساریفی کەمترە. مەساریف نەیرێ، خواردنی، خەفتنی، گشتی. جنگیەلەگەمانە وەتن، هەن، پویل نیاشتن، کران هاتن، چون بکردان. خو پیاگ مەسەلەن ئەتوێنی لە ئی محافظە ڕێ، و ئافرەتێلەگە چون؟ ئافرەتێلە هەنی قسم یعنی داخلی فریە بی. سەختی. نا، خۆی داشتن قسم داخلی، مە لە کوت بیمن، قسم داخلی داشتن ژنێلەگە. موظفات بین لە دەوایەر و بەس ڕا خوان لە ماڵ قسم یعنی داخلی. مامۆستا، وەسا شەمل ژنیش کرد؟ ئا، ئا، ئا. ئا، ئا. من جەماعەتێ ناسمیان لە کەربەلا تعینیان کریا، لە هەن، خەڵک خانەقین خۆمانن. بەڵێ. بەس خانەقین مەمنوع بی. لە زەمانی مە، نیە، خانەقین مەمنوع. تعریب بی، نەیشتنەمان. وتێ ئەڕا هەر کورد. خەلیل وەندی خۆمان، ئا. خەلیل، سڵامان ئەڕای. هەزار سڵام ڕای کاک مامۆستا خەلیل. لە فەلوجە تعینی کردن. ئەوە خاسە، فەلوجە نزیکە لە بەغدا و یعنی لە بەغدا نزیکە، خو لە خانەقین نزیک نیە. لە خانەقین نزیک نیە. نا، بە خۆمان لە بەغدا. ئا، فە حساب بکەن، مەتەن یە شەخسە یە ڕاتبە دریگە، لە یەک بنێگە کرا، بنێگە لە فندق خەفتن. وەڵا ڕاسە. یەک وەضعی داشتن، نا فرە سەختە. خو یە توێ بچو لە فندق دەرەجە ئولا بخەفێ؟ نا. خو ڕاتبەی گشتی 50 دینارە. ئەڕای بەدبەختی ئیشم کە داڵگ حسێن خەوەر دیام دیرێ. تا نە ئەو مەوقە ئەگەر ڕەفض بکرێ، نەچیاتایدن، عقوبەتان وە کەیف خۆت نیە تعیین، بیشن نیەچم. ئەگەر تعینت دەربچیاتە لە کوت یا لە بەسرە یا لە ناسریە یا لە هەر شوونێ دەربچیاتە، نەچیاتن، عقوبەت لە بان. عقوبەت. نا، مە خۆی ما بنسبە ڕای مە، من تعهد داشتی من هەن 10 ساڵ. خاس. لە هەن، دوای کلیە خوری من 10 ساڵ لازمە تعین بکەی یا 500 دینار بێ. خۆی وەتم کاکە 10 ساڵەگەسە کە فەرضی کردنە بان ئەوانە. یا 500 دینار بێ. خۆی، ئەوەیشە جرمی بایە بێ. 500 دینار خو لە 10 ساڵە بەتر. دەمت خۆش بودن. ئەمڕۆ وەشیایمەسە شارەوان. شارەوان ئی دیم و ئەو دیمی کردیمن. باوەڕ کەم وەختی چیمە شارەوان، کاک فرەیدون، تەجنید لە تی بی. تەجنید لە تی بی، مە تەجنید مە، خو جەناب زانین هەمە خانەقین تەجنیدم. وەتن کلمان کردنە ڕێ شارەوان، لازمە کتاب بویمەو ئەڕای خانەقین. یان وەک تەقریبەن ڕەئیسی بی، مەلەفات لەورە بی، یعنی ئەو مەوقە باسم لە چە تیەیدن، ئیشم ئەو مەوقە م چیمەسە شارەوان، وەلی وەرجەوە نەچیمەسە شارەوان. بەڵێ، من باوگەیلم ئەسڵەن خۆیان لە شارەوان نیشتنە. یان وەرجە بانە خانەقین لە شارەوان نیشتنە. بەڵێ، بەڵێ. لە مەنەلی بینە، لە مەنەلی دەرچینە، باس ساڵ 20 و ئەو ناوە کە ئەو مەوقە لە ئا بیسەگان، لە مەنەلی دەرچینە، چینەسە شارەوان، لە شارەوان دویاوە چەند ساڵی کار کردنە و چینەسە ڕای خانەقین. وەی هەن عەسکەریەگە زانی چوی بی و، بەڵێ، خێندان کردنە ڕا شارەوان. ئاخر مەقەڕ فەیلەق لە شارەوان بی، لە هەن بی، مەعسکەر مەنسوریە بی. خاس. مەعسکەر مەنسوریە، ئا. ئا، شارەوان ها ئەترافی. ئا، مەعسکەر مەنسوریە هەنە ڕەئیسیە و قەدیمیشە، فرە قەدیمە. فە هەرکە، حتی مدەی لەورە بیم، یعنی لە مەعسکەر مەنسوریە بیم. حتی باوکمیش لە مەعسکەر مەنسوریە بی. گشتان لە مەنسوریە بوون. هەر خانەقین گشتی ئەو نێرە مەعسکەر مەنسوریە، لەورە خدمەت. مەنسوریەت جەبەل. مەنسوریەت جەبەل. ئیسە جار کە بژنەفێ، نا بژنەفێ گشتی وە شوونی بیە. لە مەنسوریەت جەبەل سێ مانگ دەورە و دویاخر بچوو. بە جێل جوانیش ها لە تێ، منطقەی سدور ها لە تێ، ئەگەر چیدەسە تێ. بە داخەوە نەچیمەسە تێ، بەس دایمەن دەمە لایە جەماعەتم ئیشێ وەسا هاتیمەسە سەفرا، ڕێ هاتیمەسە سدور. سەفرە ڕا سدور. یعنی منطقەی سیاحی بیە. منطقەی ها بان ئاو باوەڕ کەم. نا، خۆ سەدەگە زانی چە؟ سەدە ها ناو ئاو. لە بان ئاو نییە، چی سەدە هەن یانە. دواخر کردنێ، بەرزێەو کردن. نەچیمەسە تێ مامۆستا. ئەوسا وتنە پێ سەد سدور الغاطس. یعنی وەختی ئاوەگە فرە بیاتاگ کەفتە ئەو دیم. وەختی ئاوەگە کەم بیاتاگ، ئەو وشک بی، ڕا خوەی سیارە بانێ هاتو چێ. ئاو، مامۆستا، ئیسە ئاو هەس؟ وەڵا ئیسە خۆ دی ئیمە زانیم سیروان، یعنی، ضربە گەورای دریا لێ. وشکەو بی. ئا، دی، مە یانە سێ مەنە اعتمادیان ها بان بحیرەگە، بحیرە حمرین. ئا، گشتی ئەو مردمە بەنە. حمرین ئیسە بەسانەسێ مامۆستا وە بونی جسرەگەو یا تازە کەنێ، حمرینیش بەسیایە، سکر ڕێ کردنەوە بەسانەسێ. ئاو نیەتێدە ئی دیمە. تا گەر جسرە تەواو بو، جسرە تازەگە. یعنی ئاوەگە وەسانە ڕە خاتر یە؟ طبعا. مردم لە ناو بحر بنایە کەن جسر. یعنی نەتوێن بکەنێ. چەند جوابێ چە بشێ؟ والله. بەسی یە کردن. بەسی یە کردن. بکرێ، خلاص بکرێ. لە وەخت ئەو لعینە، ئەو مجرمە دائما قەیر بەرمیل هن خسە ژیر، بانەی خوەڵ خسە بانێ و کەمێ قیل دا بانێ، هەر ئاوێ وە قایم باتە گشتی باڵەو دا ئەڵگرێ و چی؟ 24 ساعت هەر لافاو بردێ. ئا. هە بەس نیەتوان جسر بکەن بەس دەدا ئاکە ژیر. یعنی، وشێ من نەچێمە وەی زیۆ، بەس وشێ کارە تێ کەن ونە. کار نام، ئەو نە جمعە، ئەو جمعە لۆری فرە جوان، شی جوانێ گەلی کەن. خاصە، دی یعنی هەر بەکە. ئان تعمیر خستنەسە تێ؟ جسرەگە، ئا. جسرەگە هەلە بسە هەبە لێ کار کەن. جسرەگە، ئەی تعمیری نیەتی؟ ئیمە مهمترین کار لامان جسرەگەسە. ئەو جسرە قورسەیگە و ئاسان نیە. نیم ساعت فەرقێ ڕێگەی خانەقین وە جسرەگە. بایەسە قالیچە ئاسمانی ڕوژی لەبان ئەو جسرە دانیشتێ و باس ئەوە بکەێ. نا ڕەوە ئاسانەوە. ئا. یا خوەی ئەسڵەن ڕێ قەدیمەگە هە وەورەو بیە. وەورەو بیە، ئا. بەس دواخ وەختی سەدەگە کریا، ئەوسا ئەیە مەردمە گشتی ئاوای بی، فەلاحی بی، زراعە بی، هاتن وتن سەدەێ کەیمن لێرە هن جهنی کەیمن، بەحیرەێ کەیمن و سەدەی حەمرین ناوێ نا. ئمجا بەحیرە فرە جوانە، کاک فرەیدون. جوان بی، فرە جوان بی. واقعاً یەک منظر فرە فرە جوانیگە. ئا. چی وان بەحیرەگە یەک عجیب بی داوەسێ. خۆ نەی هێ ساڵ ئاوەگە هاتە قەی نەگەو، یعنی فرە بی هاتە مەلعەبەگە، قەی مەلعەبەگە. شارعەگە. ئا. یعنی خۆی سەدەگە چەنێ بەرزە. هاتە بان. ئیسە لە خوارەوە تەماشا کەی وشکە نیاتی نیە. کاک یعنی هیچ نوع مناطقێلیگ والله حرامات. وەرجە 30 ساڵ کاک فرەدون ئاوەگە فەیضان بی تا مەلعەبە هات، تا مەلعەبەگە هات. وەرجە 30 ساڵ. تا مەلعەبە غەرقاو کرد، یعنی هەر ترسیانە ڕێ شارەوە، وەتن فەیضان ئیسە بێ. لەناو باقوبە نیە، جسرە باقوبە، لە باخەگان. ئاوەگەی هن، ئاوە دیالە، وەل ناو باخێلەگەی یە قوتعە بیە. یا بیەسە بەحیرەیگ، یعنی، یە زای کامیان ئاوەگەسە و کامیان، بن باخێلەگە گشتی ئاو. ئەمجا یە فرە مشکلەیگە، کاک، فرە مشکلەی فرە گەورایگە، وەختی شارەیل وەی جور اعتمادیان ها بان ئاو، اعتمادیان ها بان زراعە، ئاو نەمینێ، ئەڕێ مشکلەی فرە گەورایگە. ئاڵە، ئەڕا عێراق لێوا بەدبەخت بێنن زراعەمان فرە کەمە. یا مقارنەی بکەی وەل مەردما وەل سکنان وەل هەر دەوڵەتیگا. وەل دەوڵەتی ترا ئیمە ئاو نێریمن. لێرە تورکیا هەنێ کردێ، لێرە ئێران هەنێ کردێ، و ئێسە عراق، وان چرا مەسلحە خوەیان. کاک فرەدون، خوەت ماشەڵا داناید و دیدە. جاران ئەڕا زمسانمان وەک زمسان ئیسە نەوی. ئەڕا زمسانمان پڕ لە واران بی. والله یە فرە، خو ئیسە علەما دەراسەی کارە کەن. وشێ معاملەیل فرەو بویە لە عالەم. بوومە قوربان، مەعامل لە عراق هەر لە عراق هەسە. ئیمە بنسبە باس عراق، ئیمە کەمە ڕێیمە. ئیمە وە داخ یەکترەو سوزیایمنە. ئیمە وە داخ یەکترەو سوزیایمنە. ئیمە چەسە، مەسەلەن ئیسە تەماشا کە دوەلێل گەورا مەتەنە، هەزاران مەعامل دێرێ. یە تەئسیر کردە مل چە؟ مل ئۆزۆن. یە تەبەقەی ئۆزۆنە چەس؟ لە ئاسمان. یە خوەرەگە تیژیەگەی نیەیلێ بایگەو خوار. غلافیگە. غلافیگە ئەڕا خوەی، منێ عازلیگە. یەعنی چشتێ پەردەی نایدە، یەعنی گەرمیەگە نیاگە خوار ئەوقەرە. فە ئێقەرە مەعامل دێرن و ئێقەرە ئاگر و دووکەڵ و هن دێرن، کویرە و چشت دێرن، تەئسیرە مل ئۆزۆنە کردە، ئۆزۆنەگە کەمەو بیە. فە خوەرەگە لێ هن بوو، گشتی تیەگە خوار. تیا خوار ئاوەگە تەبەخر کەیگ و وشکەو بووگ و هن بووگ. یە تەبعەن من خو شارەزای کارە نییە، بەس مەعلومات. بەڵێ مامۆستا، یە خو گشتمان ژنەن، بەس ئیسە ئیمە دوینیمن. مشکلەگەسە، یەعنی ئەو ڕووژە لە هن، لە ئیتالیا، چەند ئاو بەسیاگە، شت نییە، ئاوەتی نییە. لە ئیتالیا تا ئاو بڕیەک، یەعنی مەعقولە قسە؟ جوو دێرن، یان هن دێرن چو خوەمان، ئاوەتە ئاوەگەی بڕیاگە. بەس مامۆستا، ئەوان لە ناحیەگەو خودا نوڕسسە پیانە، وارانیان فرەس. ئاخە زان بەحریان فرەسە. سدود دێرن، بەحریان فرەسە. تەبەخورە ها لە لایان. ئیمە مشکلەگەمان ئەسڵەن ئەگە وارانیش بوارن، ئەو سدودە نەیریمن ئستفادە لێ ئاو وارانە بکەیمن. ئیمە هەزار مشکلە دیریمن، نە یەکێ. یەعنی ئەیە ڕا مشکلە، یەکێ ئەوە سەد نەیریمن. دویمان ئیمە بنسبە ڕا عێراق، سێ ڕکن و دو ڕکنمان هە سەحراس. ئا، بیاوانە. ئیسە تو بچۆ ڕا کوەیت بچۆ، ڕا سعودیە بچۆ، هە سەحراس. بچۆ ڕا سووریە، بچۆ ڕا ئەردن، هەر سەحراس. ڕاست. نییە مەسەلەن بەحر بووگ و واران بووگ، خۆ زای بەحر ئاوەگە تەبەخر کەی. ئاخ ئیمە ئێ دو دەوڵەتە، سووریە بگرێ، یاگە ئەردن بگرێ، یاگە تورکیە بگرێ، بەحرەگە ها کەفتەسە ئەو دیمە. کەفتەسە ئەو دیمە. ها توزی بکەفتادە ئی دیمانە، لە بەینمان بیاد ها ئستفادە لی ئیمە عێراق زانی چەنی دێری لە بان بەحر، لە بان خەلیج؟ 30 کیلومتر دیریمن. خەلیجیش ئەوە ئستفادە لی خو ئەوە ئستفادە نەکریا. هیچ ئستفادە لی نەکریا. 30 کیلومتر. بەتەسە دەولەت چوی یەمەن و یان 4000، 5000 کیلومتر دێرن. سعودیە چەند هەزار کیلومتر دێرن. سعودیە بان بحر الأحمر. دو بەحر دێرێ. لە یە ها بان خەلیج یە روی، یە رویش ها بان بحر الأحمر. مصر یە روی ها بان بحر الأحمر، یەکێ ها بان بەحر قەتەر وەی بچگە چواردەوری بەحرە. ئیمە ئهتمام نییە، ئهتمام نییە. نە، نە، خوەی نە، مەوقع، واقعەن جغرافیمان، مەوقع جغرافیمان مەوقع جغرافیمان و ئێ نیشە لە عالەم بیە گشتی، یەعنی ترە ئێ ئەزمەس. ئێ ئەزمە لە عالەم گشتی، أزمة المياه شنە پێ. ڕاستە، مەوجودە. ئەفریقیا بگرێ، گشتی لێواسە. فە یە مشکلە گەورایگە، یەعنی. بێجگە لە یەشە ئیمە خۆمانیش، یەعنی ئهتمامیان نەسا. تەختیت نەیریم. نە، نە تەختیتە، نە مەسەلەن بیشی جارس تماشا بوریگ لە شکیەک، یە هەفتە، دو هەفتە ئاو سافی ڕا خوەی ڕیکێ، یە مشکلەیە، تا وەخت بان ئیجار بکەنێ. یە کەنێ، یە جا کەنێ خاس، یە کەنێ یە جا تر شکیە، یە جا تر نکریە. لێوا، یەعنی، یەک گشت لێ باسەو دەرچیمن، چیمن لە باس سدورەگە، باس سدور کردی لە شارەوان، سدور هەسە. سدور. مامۆستا بێخەیرە سدور چ جی دێرن شارەوان؟ یەعنی، وەڵا خوان شارەوان، خوەی شار هنێگە، یەعنی زراعیگە و مامۆستا وە شکل تر بیشمێ. ئیمە زانیمن لێ لە شارەوانە و بەعقوبەسە. ئەو لاگێ سعدیەسە و جەلەولا و سعدیەسە. وەرەو ئەولا چەسە؟ جەلەولا ها بانێو و سعدیە ها شانێو. یەعنی تو بچیدە ڕا سعدیە، لە قزرەواتەوە ڕا هن نزیکە، ڕا جەلەولا نزیکە. ئا، یان ڕێ تر هەسە، نە هەر ڕێگەی خانەقین؟ ڕێ تر هەسە، ڕاستەن دەرچوە ناو جەلەولا و بەڵێ، ئا، ئەوە وەرجێ بڕەسی لە گوباشی ئەوە چی؟ وەر بەر، لەو مەنتەقە و چوو وە ڕێ، ئا. خاس. خۆت زانی یانی مەنتەقەیگە، حتی یە وەختێک من ناحیە عەسکەریش مەتار بن فرناس وتنە پێ. جزئێگ لێ ها لە لاوانە، وەلێ خوێ ها باقوبە. بیشی جزئێ لەورە هەم مەتار بیو، هەم مەعسکەرە و خوێ زیاتر مەعسکەرە، هە لە قەدیمەوە مەعسکەرە، مەحەتەی قەتار ها لە تێ، مامۆستا، شارەوان. باوەڕ کە ئی شارەیلە، ئی مەساحەیلە ئیسە ها لە بێن باقوبە و شارەوان، بێن شارەوان و سەعدیە، یا قزڕەوات بیشیمن. ئیسە بێن خانەقین و قزڕەوات ئەو مەساحە و یا جەلەولا ئەو مەساحە فرە نەمەن. تەقریبەن گشی بێە سەکەنی، گشی بێە ماڵ. نزیکەو بیا. نزیکەو بی، جا ئەوە نەمەن. بەس ئیسە ئیمە مەساحە فرە فرە گەورا دیرین بێن شارەوان و بێن باقوبە. چونی تەقریبەن هەر وەک سەحراسە. بە 30 کیلومترە، هەنێ 40 کیلومترە. 40ە. 40 کیلومترە. و چەنی کارە لە 90ەگانەوە بتی کار کردن، ئیسە یەڵا کردنە یە ساید، یە ساید بی بێت دو ساید. ئەیە باید ئەڕێ شارع باس کەیم، بەس ئەڕێ شوون ئی زەیونە. دی، یا ئەگەر ئاوەگە، ئەوسا ئاوەگە بی، فەلاحی فرە بیتە، یان ڕاست. مەردم یانێ زراعەیان خاس بی. بەس وەختی دی ئاوەگە بڕیا و هن بی، ئەم وەزعیان سە کزەو بیا. مامۆستا، ئەگەر سەبیل مەعیشەت یاگەر متوفر بوودە ڕایان، یاگەر مەوجود بوودن، خەڵکی کار کێ. من ئەو ڕژێ وەخت چیم دیم ناو شوون بەحێرەگە خوێ. شوون بەحێرەگە خوێ کردنەسێ زراعەت، گەنم و جوێ لە تێ کاڵینە. لە شوون بەحێرەگە خوێ، کە جاران پڕی ئاو، ئیسە نییە. یە ساڵێگە وسانەسێ و زانیش تا جسرە تەوانی و ها ئاو وسیایە. دوینیدن چەو تا ئەورە کار کردن سەوزەڵانیە. وەختی خاس تەماشا کردم، وسام تەماشا کردم، دیم کردنەسێ، کاڵینەسێ، کردنەسێ جوێ و گەنم. گەنم. خاس کریا. یانی حەیات، مەنتەقەگە پڕی حەیاتە. فعلا. بەس ئهتمام ئەتی نییە. ئی حەیاتەگێ وە چە، یانی مەعروفە وە چە، وە زەوێگێ، وە هەواگێ، وە کول چشتیگ، یانی پڕە وە کول چشتیگ، بەس ئهتمام ئەتی نییە. خوێ دائمەن، یانی، بەڵێ. چمانی ئەرێ نیشتنە، ئەرێ هن، ئەکیشنێ ئەرێ فەنا، فەنای بکەن. ئەگەر استمراریە عدم اهتمام ئەتی نێد. داڵگ حەسەن خوەم، کل شاری وە چە قیمەتێ ها چەوە؟ قیمەت ها لەو مەجالاتە کە لەتی دروست بوودە. بەشەرەگە قیمەتیەتیە خۆ. بەشەرەگە، بەشەر کولە کول شوونێ هەر نەفس عەین، عەین بەشەرەگە. ئەو بەشەرە تا ئەگەر حکومەت نایدن، من باس هەر لە وەخت هەدامەو کەم تاگەر ئیسە. ئەگەر نایدن چشت نەخێدە ناو ئی شارە، مەسنەعی نەخێدە ناو ئی شارە. مستەشفەی گەورای نەخێدە ناو ئی شارە، جادەگان وەک قیرتاوی نەکەیدن وەک شارەیل دنیا گشتی. مراکز صحی، مدارس. مەدا ئەیە نەکریەدن وە چ شارە؟ یانی چە دی خوێ چە بەد، دەسی بخە لە هەر شوونێک، هەر دەوڵەتی بتوانن دەسی بخە لە هەر شوونێک کەیدە جەنەتێک. طبعا. ها ئیسە ئی شارەوانە کە ئیمە باسی کەیمن، ئیشیم مەساحەی زەوی فرەسە و ئستغلالی کەمە، یە خەلەل دەوڵەتە. ئەگەر دەوڵەت بایدن نایسا ئی شارەوان بایدن وەکو وەتی مستەشفێ بخەیدە تی، مستەشفێ خاس محتەرەمێگ نموذجی، مدارسێگ، جامعەیگ، شەوارعێ، یە بوودە شارێگ. ئەوروپا وە چە، ڕێ چێشە ئیشن ئەوروپا ئەوروپا؟ ها ئیسە ئی وڵات دووەلی وڵاتەیل خەلیجە، وڵاتەیل خەلیج، من ئەو ڕژەیل ئیمارات چەسە؟ ئیمارات رەمڵە. باس دەرکەێدن. رەمڵیگە. چێگە ئی حەیاتە خستنەسە تی. باس دەرکێ، ئەو ڕژێ گووش دام لە یەکی لە وەزیران ئێران قسە کرد، وەت چیمە دراسەت بکەم لە تورکیە لە ساڵ 65. وەت وەختی چیمەسە تورکیە، وەت من چە وە خۆم کردم، تەهران لە کوو، تورکیە لە کوو، یە ئاواییگە بنسبە ڕێ ئەوە. وەت وەتم دێرە نیەمینم. وەت دەرچیم چیمە ڕێ بەڵغاریە کە ها لەو لا تورکیەوە. وەت بەڵغاریە لە تورکیە خراوترە. وەت وەتم بیلا بچمە ڕێ دەوڵەت عەرەبی، چونکە من عەرەبی زانم، بیلا بچمە دەوڵەت عەرەبی لەورە دراسە. وەت هاتمە سووریا. وەت خودا شایەتە سووریا ئاوایگ لە ئاوایەیل خۆمان نەهاورد یانی. یە جارێ قرمتە. وە ئەو قەرە متأخرە، ئەو قەرە ها هیچە، سفر سفر. وەت بێت خابر باوگم کرد، وەت من یەتیەم. وەت نیە نیە، نەمینیدن، تە وەتی من چم لە خارج دراسە کەم، باید بچی دراسە تەواو بکەی، بچی دراسە بکە. وەت لە سووریە مەنم تاگەر متەوەسەتە تەواو کردم لەورە. وەت یان، وەت مقارنەی ساڵ 65، وەت مقارنەیان کردم وەل ئەوەی ئاواین. ئەڕێ چە ئیسە هەر وڵاتی لەیانە بگرێ، لە ساڵ 71، تا ساڵ 71 ئیمارات هەر سەحرای بوون، چادر هەڵداین، لە ژێر چادر داشتن. ئەڕا ئیسە مەتەلێگە لە وەردەم عالەم گشتی، ئەڕا چە ئیسە؟ خاوەن دێرن. خاوەن ئیسە و ئستفادە لە ثەرەواتیان کردن. لە کول چشتیگ. لە کول چشتیگ. خاوەن دێرن، دڵسووزە خاونەگەیان. ئیمە لێرە دڵسووز نێریمن، ئیمە هەر توا راتبەێ بنێ گیرفان و مانگە داروش کاریش نەکەی. یە خویە دی، حاڵ حاڵ گشت دەوارانە. حکومەتیش هەر دایرەیگ لە حەجم خوێ و کفایەی خوێ زیاتر بردیە. سی یەک، هەر غرفەی 10، 15 موەظەف ها تی. چە کەن؟ هیچ. یانی دەرچی لە یە نەتیجە، ئەوەسە تەختیتمان کەمە. نیە تەختیت. وەداخەوە. ئەسڵەن تەختیت نێریمن. ئمڕوو فرە باس کردیم، چیمنە شارەوان، هاتیمە مل کول چشتێ، چیمنە ڕای خەلیج، چیمنە ڕای ئەوروپا. ئەڕای ڕووژەیل ترەک بمینە خۆش. خۆش بی. خۆش بی.